Eşîrê ko bazar ameynî mi het, vat heywan bê to nîna. Vat ma bî biraycî. Ini hew, ê mi meseley zaf vatî. Mi rî ay to yew tek, yew ereverşîya şî êregan çarneno, êregan. Êregan pêro şexsîyan çarneno ha. Ereverşî gêreno, hema gêreno. Hema zî gêreno. Heme bazar ame ma het. Va bê ma enê êregan her yew bigîrî. Mi va ma bigîrî. Ma girot, yew mi girot, yew ê. Ma girot, mend hewtew bî, Heme ame mi het. Va bise, va ti ay êlegê xo nêdekî çamaşır makinesi ya. Mi va ney, mi hema nêşito. Va ê mi vêron deker çamaşır makinesi, va bise çekal, va ma bi ço. Va ê xo melek bareke. Hema zî ê esto ha, to dî? Zereyê pûç to ha. Ha, to ay roj pira girot. Ez ay zimistan tim ay pira gêno. Zereyê pûç to. Ne, zaf mi meseley vatî. Vatî di hey benî biraycê, yew extîyar, yew ciwan o. Benî biraycê axret ha. Biraycê heqlî nê axret. Benî biraycê, neyse, têrê di gêrenî, gêrenî, rojî, heşa, ay birarê extîyarî ver yew va verguneno. Va verguneno, ino biraw qîc, biraw bîn sira vono, vono biray mi, wulay, vay to verguna. A, vono, veng ame to, vono, gere to nêva, to va nalê mendo. De baw, de ti verguneno, ez extîyar o. Tabî. Ina hewa ay extîyar, yanî, tira dûrî keno. Yanî ma de maneno. Ma de maneno. Qale, yanî qale şimşêr ya pîs a, ha, qala pîs a. Tabî. Bune birîna şimşêrî weş bena, kê nêmirî, qal weş nêbena. Çünkü qal mor bena.